5 ngut ki khynnah NCC National Cadet Corps na ka skul Wapung Higher Secondary School ki la shah jied ban leit ia shim bynta sha ka National Campaign ka ban long ha Itanagar, Arunachal Pradesh, naduh ka 3 tarik bnai October 2024 haduh ka 14 tarik bnai October 2024. Kata kan long beit 12 sngi kynthih. Ki khynnah ki ban ia shim bynta sha kane ka campaign ki long u Meras Dkhar, Mechantri Ryngkhlem, Kermi Siangshai, Stephen Phawa bad ka Begifmi Siangshai. Na ka liang u Waheh Shnong jong ka shnong Wapung Skur u la ai ia ki kyntien kyrkhu kyrdoh ia ki khynnah bad u secretary uba long ruh u managing committee jong ka skul u Gratefulson Siangshai u la ong ba ka jingsngew sarong ia ka skul ba ki don ia kine ki khynnah. Mut ong kam ki cadet ha kani ka NCC, ni tæ wan tæ mut ong ka thong hi wa khmat. Heini toh u man phi ki khynnah kiwa em i tæ i confidence. Hoi u ran dien phi, ka yæi wa phi da mut ong da, da thæ lut i mynsien yong phi, ni katni u man kam ki cadet ha kani ka group nong, tæ ha kani ka organization, tæ emkam ya phi kawa, kam ong toh u em phi ka confidence, wei wa mut ong hoi u ran dien. Hap ye beit chakhmat, stick beit ya ka yæi wa phi kwah phi, tæ hap lut phi ka por phi, hap man phi ka tæ ka sacrifice, tæ yow yoh phi nong ha lang bai ngani kam ong phi, ye ko man chisien ka sngi, kam ka lad e kam e jam ya phi, cha ki kam security, cha ki kam kiwi kiwi kiwa ya ling wa ka sorkar ka yong i le hapoh ka state wa cha kiwi kiwi le wa hapoh ka ri India yong i waroh kawi. Tæ tip phi wa ha kani ka ye kawa em de, heini ka NCC ju e ko phi ya ka basic training yong ka military nong. Wa ha ka juh ka por le ju hikai ki phi pyntbit ya ka kam parade ro ha ka juh ka por. Wa wat ka u ktah phi ya ka kam mut ong kini ki rifle kiwa man ki mut ong ki light arms nong. Ya katæ le ju hikai ki phi ka ro kam tæ manda lai phi lai da confidence, lai bad le kan mo wa ka yæi wa emkam boon phi jingmut phi sa kawi kwah u ong phi ka burom ka akor. Ka burom akor le emkam ma ko ha kani ka mut ong ka kam, ha kani ka group, tæ ha kani ka organization, tæ lada ye phi wa u ri ya ka burom ka akor, yu he le daw e chooh ki nong kan tu chooh chooh ki phi, da ka jinglong ka akor ka yong phi. Ya u Blai, ya i jing em kat u yong phi ha waroh i por. Bad kawa sniaw sarong chooh chooh wa na ka liang skur ka yong i, tæ chah jied phi kam 5 ngut wa u mih khmat ya ka state cha ka national campaign kawa man ha Arunachal. Bad kawa kyrpang e khublei ya u sir yong phi, u Penchimi Siangshai, ya ka jingyah khmat ka yong oo. Wa yoh i na ka por cha ka por, ka skur yong i man ko kawa hakhmat, kawa mih khmat ya ka district, bad kamjooh le ya ka state, wow lai represent. Man la i por i sniaw sarong i kam ki nongyalam yong skur. Sniaw sarong i man hei kam iwa bha, ymtoh i kam iwa sih. Kani toh man ko kawa ki students ki yong i, kiwa mih neini, yu luti wa chisien ka sngi daw man ki kiwa rah burom ya ka jylla hi ka yong i waroh kawi, bad kamjooh le ya ka ri ka yong i. Tæ du itæ hi i kyntien, kan tu kan pham i phi. Kan mo wa ka dream ka yong phi, ham e lad wa u sep ei ko du chiteng por. Focus haduh wa ka thong ka yong phi wa u yoh phi ya ka. Ma, du itæ, na ka liang nga. Phi khynnah NCC, i boon sien ha ki NCC hi, ka main hi ka motto yong ka toh ka unity and discipline. Katæ toh ka motto yong ka. Tæ boon sien ju hikai ki chaphang discipline, lane kamnu wa u man ki em ki i tæ i mynsien wa man patriot, no? Yow man em ki tæ ka mynsien kawa kiwa da hikai kiwa toh u man ma ki kam kitæ kiwi. Kini toh man ki, kam ong ki, ju ong ki i, ju sneng ki sipai i ong kiwa toh wa ki army man ki, kini ki normal student man ki. Hynrei ki da em ki chibynta ha katæ ka army ne ba ha khut ko ki ya kini le, khut ko ki ka battalion khut ko ki. NCC Meghalaya battalion khut ko ki. Tæ daw ki da man ki chibynta ha katæ. Tæ, e khublei ya phi waroh nadooh head chnong, secretary skur bad kiwi member yong ka chnong. Wa da ye phi emlang i man phi kam chibynta wa support phi i. Bad ya ki khynnah, i khynnah e bor e mynsien phi ki. Hawa nang ye ki ku chaphrang.